Te bebon lok mo borjonun tomare juju ar mor gurjon ole tomare pattur pattur aro hospana telo. Bebon lok aja gorong tumi bekkune gom ago. Te gelebar video-t mui baneyonge tomare janeyonge mui se video-bot je mui Efulawut Agartala Bizu Melat jebar olo je no arong. Tar mane mor already ga oye, hintu se ganot ikkunu mane ei video-bo icche je video-bo tomare mui update dongor, se video-bo hi gocche more, tar mane muris, tarpore hi hoide ada, aro ron, tarpore di piyej, nun bekkani dali di, se obosta oye. Karon ei ganno nangan olode Ei Bojoro Bizu Melat. Te teaser-an mui dol piyong, te aja gorong tumiyo dol peba hamakkai gurinei. Main problem mane je ikkunu mane manye de no jatte, karon channel-o siyon de. Senotte mui ei video-bo toledi description-anot tara video link-an mui di dim. Tar poredi mo je video title-an age, siyodo mui se tara channel-ot tag gurim. Tar mane tumi se channel-ot mane tumi click gurinei je pariba, tar poredi video description-ot link-an je pariba, ar otoba mane Hospana Creation channel-o nangan search marinei tumi pei pariba. Thik, jekkattun duri mui Chakma mane ganor review update banadocchong, sekkattun duri mui buji parongotte amar Chakmar talented mane talented manuj bohut mane agon. Bana facilities no pan, hinitte mane sujug no pan, hinitte mane mujui no pan. Te ei video-bo mui hobor pelong mane ekjon sangadik guri talented age manuccho. Te ta nangan olode Dangu Biswajit Chakma. Te aro olode ganno te likke, compose te gocche, thik age? Tar poredi singer boyo te, he, hoito ta loge mile singer bo, tar sibe nangan olode Dangubi Subhajita Chakma. Tar poredi acting-o te gocche de, actor bo hero bo oye je Dangu Biswajit Chakma. Te ta loge opposite female je bana casting oye, sibe nangan olode Dangubi Taira Chakma. Choreographer bo olode Firoz Chakma, te ikkunu Firozor balukko gan etton, ami hobor pelong jene Rebeng, Ronge Rube, thik age, sikkune gan etton, tar poredi ei ganno je tar mane, tar editing, tar videography gocche, te aja gorong dol obo. Te ei ganno dibe Tibire agon, ikko olode Melody Cafe, te Swaking Debbarma, jibe nahi music director, music diye, ar di nombor olode director aro choreographer, sibe olode Tushar Tripura. Te producer bo honna, producer ekjon na, tara mane balukko manuj agon, balukko bekkune miline ikko team work baneyonne, se team work baneyonne tara ei ganno produce gotton. Karon ikko gan gotte se tenga poje horoj lagon, talent do lageyo lage, se loge tenga pojeyo lagon, tenga poje no thale hissu no oi. Te senotte jai hok, ibe puro total nuo team, tarar total setup, channel-o heyo no hobor pan, senotte tumi ekkore hamakkai guri bar bar tomare request gorongor, ganno dol age, na bile ganno bojong de siyan noi, music-an mui mane puro gan mui sini pang, teaser-an sini sesi onge mane dol age. Te ikko dibe mor shooting clips mui piyong, se clips-uno mui tomare ekka ekka guri degangor, dol obo ganno mane, thik age? Hamakkai guri guarantee di parong dol obo, aro ei Bijubot hintu sangadik gurine jumibo mane, undi Rebeng age, indi Biju Biju ganno ejer, Huji Production-ottun, tar poredi Rube Ronge ganno ejer, aro ei ganno mane Ei Bojoro Biju Melat sangadik gurine gorom age. Aro nuo gan ebak nahi hobor no pang, aro ekko nuo gan ejer hintu siyan mui ikkunu no hom, shooting oi porele te se to update dim mui tomare. Te bebon lok tara channel-o nuo biline, sigon biline tara underestimate no goccho. In fact, harore underestimate gorana dorkar noi. Ei ganno aro obo ekka guri suni habangor mui background-ot sangadik gurine dol piyong, hintu gom lager milebo robo. Bhogoban, hedokke dol hijeni milebo robo. Arokbar. Arokbar. Ei bana ekko perfect dile te oye nahi. Manje sobo satto perfect lon. Te tumi sunila, bhai bo, te bana ekko perfect dila oye nahi, manje sobo satto lon. Sar mane shooting gotte se bohut hosto, bana Dangubi ma ek plan nacche aro naji par. Te sikkune aro hoi plan naji pin hono patta nei, thik nei, mane shooting gotte se ikko gan shooting gotte bohut hosto pan. Thik age, to just ekkena guri mui video clip piyong, siyan mui tomare share guri dongotte. Te ei jagan mui dol pangor, mui jani Tripura janga, idu more hono jon nejiyo. Gom lager jagan, mui ekka biribar sang. Hot guri express service thik thak. E milebo je bakkan giye se bakkan do mui sangadik guri dol pelung, puro hobar nei. Te mone gorong ganno dance, romance bekkani age, so tara hikki guri najodon. E hintu mane shot lodon, e balukko loba hintu practice gotton. Jai gom lager hintu. Dol oye, all the best. Te mui aja gorong ei ganno sangadik gurine dol obo, gorom obo bekkunotte. Uje jo ama Chakmaun. Te bon lok mo video-bo jani tumi gom pade oi, sale ekkena like guri do, comment guri do, alsi no goccho na, alsi ole manje Bhogobane honno oi di. So senotte ekkena hammo oye ekkena comment guri do, aro Facebook-ot, WhatsApp-ot share guri do, aro nuo nuo Chakma bisoy, mane just Chakma gano bisoy jani update pebatte ole oi, sale ei channel subscribe goccho. Se pune pune mui ekka guronge travel, ei bisoy mui poredi mane ikko dole guri video banei dim, mui gurong, se gurongo video mui upload gorong, siyeno tumi sei pariba. Te belok, lak pebong next video-bot, sekkon pojjonto tumi dole guri thiyo, bye bye.